Ya, minusnya. Punya. Di mana? Ya, nge. Iye ngan sale pada niata SDN 3 Lokop. Aku keme paket kam. Ini rabe bines te kami. Iye ngan sale pada niata SDN 3 Lokop. Ini ya. Ini le bines. Uy, mama. Jajan pe curah beli ini.